Èt bin, volà, 7 eûres èt d'mêye. Dji pinse qu'i tchèsse di bout sa mére pwazèye. On-z-ètind l' coucou qui tchante, qui fét s' coucou. Èt dji pinse qu'il èst timps d'ènn' aler pace qui nos-avans co on long voyadje à fé audjoûrdu. One saqwè qui dj'in.me vrémint bin dins ci cwin-ci dèl Walon'rèye, c'èst qu'i gn-a dès vèvîs tot costés dins lès bwès. Wête, on s' pinsereût d'abôrd èl Finlande. Èt ci vèvî-ci, il èst fêt pa l'êwe di l'Ouèse, qui dischind jusqu'à Paris. Aler à Paris tot sûvant l'Ouèse, dji l'a dèdja fêt, èt mutwèt qu' dji l' r'frè on-ôte côp. Dj'a l'idéye qui dj' so su l' pus longue ligne drwète di tote li Walon'rèye. Volà qwè, 8, 9, 10 kilomètes qui dj' pèdale, nin on toûrnant, rin. L'abîye di Scoûrmont, èyu-ce qu'on fêt one dès mèyeûses bîres d'amon nos-ôtes, si ç' n'èst nin l' mèyeûse. Sins v'lu pwârter ofinse aus disfindeûs d' l'Ôrvau, come di jusse. Volà one miète di pus d' 2 eûres qui dj' rôle, il èst timps d' fé one pitite tâtche, one pitite pwazèye, one pitite ahote. Èt ça tchêt bin, pace qui nos-èstans dins l' bèle pitite vile di Chimay. Vèyoz l' bèle èglîje, vèyoz là, nos-èstans vêci su l' grande place do, dj'aleûve dîre do viyadje, mins nin, c'è-st-one pitite vile, one pitite vèye. Dji m' va fé saquantès-adjambléyes vêci, po m' ripwâser, quékefîye sayî d' trouver one pitite jate di cafè. Èt adon, bin, nos r'pôrtrans. Wêtoz, c'èst vêla qu'i gn-a l' tchèstia d' Chimay, dji pinse bin. On bia tchèstia, qu'i gn-aveût on tèyâte qui date dès-anéyes 1700 èt dès, dji pinse bin. Èt qu'èsteût fwârt r'lomé di ç' timps-là. C'èst vêci, tot bwèvant m' jate di cafè, qui dj'ètind dandjureûs li seûle frâse di walon qui dj'ètindrè su deûs djoûs d' timps, one saquî qui cause do timps qu'il a fêt îr èt qui dit : « Dj'é yeû tchôd m' coyène. » Èt après nos jates, èvôye après l' grand vèvî d' Virèle. Li viaduc di Blémont. Godome. Qu'èst-ce qui m'a tchî pa v'nu insi ? Avou dès tiènes qui grip'nut si fwârt, don. Dji n' vè nin dèdja l' copète. C'èst bia, lès vôyelètes vêci dins lès bwès, ci n'èst tot pokes èt tot trôs. Ah, c'è-st-one bèle vôyelète. Miârde. Èt jusqu'a l' copète. Assez mal lodjî, nos n'î èstans nin co, nos n'î èstans nin co, nos n'î èstans nin co. Assez mal lodjî. Nos n'î èstans nin co, nos n'î èstans nin co, nin co. Alez, tchôke su tès pèdales, mès fés. Alez. C'èst l' prumî crèpèt d' l'ôte costé. Ça, lès pètards. È co one ! È co one ! Youhou ! Youhou ! È co one di Chadèye ! Ciêr, nos n'èstans nén èl Ârdène, portant. C'èst pace qui vo-nos-la à Cièrfontin.ne. C'èst l' dicôse à Cièrfontin.ne. Mins lès baraques sont co sèrées. Qué vint, vêci. On s' crwêreut al mér. Èt asteûre, nos-alans fé dès toûrs èt dès catoûrs, tot sûvant l' pasia, li vôyelète, qui coûrt au bôrd di ç' grand vèvî la. Adon, dji n' sé si vos l' vèyoz, mins li livia di l'êwe, li hôteû d' l'êwe, si vos-in.mez mî, èst fwârt bas. Dji pinse qui cès grands vèvîs la, i sièv'nut à mèstrî li livia dès-êwes do costé d' Moûse. Vêci, on vwèt mia come li livia a bachî, li livia dès-êwes. Qui dwè-dj' fé, vêci ? Griper ou disvaler ? Dj'a l' pinse qui dj'a mia dischinde. Dji pinse qui dj' va bin rade bouter au laudje èt cwiter lès bèlès-êwes do bârâdje vêci. Ça va bin, come èst-ce qu'on lome cès djin.nes plantes-la è walon ? Do golzau. Dji m' rèsteu vêci po mougnî à 12 eûres, èt ça dwèt yèsse on sène dèl dèstinéye, tchitchî su on tag è walon. Èt vola Walcoû. Adon, ç' fameûse èglîje, avou ç' drole di clotchî, li bèle èglîje di Walcoû. Maleûreûsemint, dji n'a pus wêre li tins d' monter jusqu'a-là po l' vèy di pus près, i faut qu' dji tchèrîye. Li vî tchèstia di Tî. Août, padrî, c'èst Spènor. Èt vola l' pwate d'intréye, tins. Dins lès prés, lès pachîs, dins lès prés, lès pachîs. On pout dîre v'la l' sokia. Mins vola, li rapôrtadje si djoke vêci pace qui dj'aveu mau atèlé mi tèlèfone a m' guidon. Il a tchèyou, il a toumé, èt dj'a roulé d'ssus. Èt vêci ç' qu'il è d'meûre. Mins ni vos-è fioz nin, quékefîye qui, d'ici saquants djoûs, saquantès samwin.nes, dji r'frè on-ôte rapôrtadje, su one sôte ou l'ôte. Alez, qui tot vos vaye bin.